بأمر الله. جنبه ساكن، جنبنا يعني، احنا في النجار. بالضبط، أنا مش عارف وين. شارع تراب ها. طب يلا خلص روح. حبيبي، أنا والله جاي عارف حالي وين جاي، دار ماضي. وعليكم البركة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوافق اليوم السبت 3 فبراير من العام 2024، والذي يصادف الـ120 من العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة وحرب الإبادة التي يشنها ضد الفلسطينيين في القطاع، إذ نقوم اليوم بطهي الطعام من أجل توزيعه على النازحين الفلسطينيين في مدينة رفح، وذلك بتبرع كريم من مؤسسة Yetimler وقف. بارك الله فيهم وجزاهم الله عنا خير جزاء. كفو يابا، لا خلي الشكل مرة. يلا عطا. شكرا لكم، في ميزان حسناتكم، شكرا لكم وبارك الله فيكم. بارك الله فيكم يما، لأهل الخير كلهم، وإن شاء الله كله ميزان حسناتكم، كثر من أمثالكم يا رب، يرضى عنكم يا رب. إن شاء الله هيك تحاولوا تروحونا على بلادنا يا رب، أهم حاجة. الله يرضى عليكم، كثر منكم يا رب. حياك الله، بارك الله فيك. حياك الله في كل خطوة بتمشوها لكل الناس المحتاجين. وبارك الله فيكم جميعا، وميزان حسناتكم إن شاء الله. وربنا يهدي بالنا جميعا، وروحنا سالمين غانمين إن شاء الله، إحنا وجميع المسلمين إن شاء الله. بارك الله فيكم.